Lăng ai chu ha, lăng bón ơi. Tí nên tê đồ đà, nọng ơi, chứ mưa coi mưa đi, nên hứa chu ha, coi. Cái nơi đây mà lại cái khu nà cờ đấy. Ai con ta nó bàn, hí ngơ. Ôi, pi ơi, mưng chăng coi mưa kin khẩu, đồ hoang lảu sen há nơ. Phải tải ý, cái đó sẽ ăn nhạt tí. Sáng vắng sen nằm, bé nơ pi hạc là. Sáng cày. Hí ngơ. Ôi, chơi nó bị chung. Ôi. Thế là nhà chị có thể đó. Thế con đó. Ơi, ai chàng ơi, tin sai pi là đơ chàng coi nhăm số sòng. Mưa nai ơi, tin khoa pi panh, chàng coi nhỏ số một. Mưa nơ. Chớ đa cầu táng công pi là lơ coi bao tẹt tẹt, mưa đa nơ pi hạc là những người sai chớ những người tin sai ai chỉ nhắm số sòng, mưa đa nọng mà ai hùng tai nọng. Pi ơi, mưng coi mưa đi nơ, coi mưa lửa đa nơ pi nơ. Khe ba pi cu tàu tơ tang sai, nơ há chúa giao thông, thằng nơ pi nơ, nong mưng na nong. Pi nơ, nong mưng na nong. Khe ba quam sương là nong peng son, sáng năn nê pi chăng coi chữ nặng. Mèo mèo. Ba đa tông chữ na lông. Thầy là biết không? Có máy đi về rồi. Công an hên hả? Sân đi ca va, thành trà hên là bó sân đi ca phong sẵn lắm ấy. Cái à, ăn này hiến hóm chia sẻ cho nó lo khắp lại nè nó. Thôi đó. Ở đó, thôi đi. Chỉ đây pay tô nắng đin xe đã có ải Cương ơi, chỉ đây pay tên nắng đin ta. Phang cái na Cương, chứ mưa tè tè chắc mà áo khửn chứ nó yên. Hai xí Cương nọng hớn mà ít chờ mưa nói như. Ôi, nòng trai ơi, hà bát tiếng mưa văn pi là, mưng có chít tiếng diều nòng. Ăn ba tiếng mưa, tê chẳng hay chít tiếng diều lệ, cơn đế nòng chít tàu, tiếng tê đã tê ai tiếng mưa bắt đầu. Blam mày. Blam, blam. Nhớ đó, chăm bái năm ta hả? Ao lai thế mà. Sam na. Năm ta là lai. Sam hả măn. Dô, chăng hè khót đừng po nhong, thôi, cái này ai tiền ô, sáng nòng peng, kê. Chăng hè bố pin bang peng pè, la hi ca phường, măn đi na, kê. Thì mới cùng, đến hình ngô. Ti ết tàn, ca tiên chắc ba châu, bài lễ hùa trời ai tê ết tà, phá váy, bài thổi, tê nổ. Thì cô ấy có tàn nói được quám sống uồn. Quám sáng à, quám sống. Quám sáng hiếp uồn thế là cũng quám sáng uốn anh, quám sáng uốn anh. Lai lai, bắn đi. Mưng cứ lạc é hùa tôi cơn nê bữa sáng sòn, mưng cứ lạc hùa nhìn tôi cơn đi ha hùn quen ha nô. Nhang to ý điểm phùng. Côn khăn mưng chắc hè bó sáng quám ái nhảy mà được quám. Chắc hè bó phường quám sáng hoàn tướm buôn khôm hảy é đi ha nòng hơi bun phân. Ô, ai Cương ơi, nhá phao. Chính nhá phui ai ơi, ăn ba đao khôn đu, đu bôn nhắng tha. Pay chu nẳng, táng quay đây quay thêm. Ăn ꞌva au căn ꞌmá ꞌchoi ꞌhướn ꞌí ꞌchớ đé, ꞌnhắng ꞌhế đảy ꞌpá ꞌquám lai thảu, ꞌhế ꞌva ꞌchí pay lả, uôn ꞌnọng so khắm pay ꞌmí ꞌmướng ải ơi. Khắm ꞌhế, khắm ꞌhế, khắm lai. ꞌVa khắm ꞌiu cốc ꞌtị lả, ꞌchí ꞌmá báng ꞌchớ đé, sai ꞌquái ơi. Ăn ꞌnị ꞌchu phủ quí ꞌlớng sương ꞌsịn ꞌna ải Cương ơi, ꞌkhạy ꞌnị song ꞌháu ꞌhặc căn ꞌtẹ. Báu hẳn ꞌhế đảy ꞌchua điêu, ꞌva hẳn đảy hả ải ơi, ꞌháu ꞌpắn căn ꞌna, báu ꞌhế đảy ꞌchua điêu ꞌmự. ꞌMen ꞌva khong bớt sư đảy, ꞌmắn ꞌchí báu hên đớng ꞌquá ꞌna ải ơi. Dản ꞌtáng ꞌhứ bá ꞌnắc cai, ꞌtẹ ải ꞌchí sáu ꞌvẹ dăng ꞌlo báu, ꞌpi ꞌchí tảu dăm lả, ꞌchu khăn ꞌcứ ꞌnưng ꞌnón dăm ꞌlo báu, bun ꞌpắn. Ôi, ôi, ải ꞌhặc ơi, ꞌva song ꞌháu ꞌhặc căn ꞌtẹ, ꞌnọng lả. ꞌMứng ꞌchí ꞌva ꞌsị ꞌcọ ꞌnị ải ơi, ꞌnọng ꞌva ꞌtẹ ꞌnhá phao, ching ꞌnhá phui ải ơi, ăn ꞌva đao khôn đu, đu bôn ꞌnhắng thả, ăn ꞌva phák cát phả ꞌnhắng thả, lướm đảy đón. To ná chu nọng chẳng hế báu đảy. Ôi, ôi, ải Cương ơi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌháu cai căn nẳng. Dản ꞌtáng ꞌnhắng chứ báu đảy ải Cương ơi, ꞌmự ꞌchớ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌna. Phương pi la phía pên la la mé pi ni. Ăn ꞌva ꞌpo ꞌchu nẳng ꞌtáng tốp ꞌnọng lả, báu hẳn ꞌhế đảy tốp đảy ꞌmứng ꞌlế ải Cương ơi, ꞌnọng pay ꞌchu nẳng ꞌtáng quay ꞌtẹ ꞌnọng lả, báu ꞌhế đảy ꞌvạy khen. ꞌNọng ꞌpéng hên ải nẳng đen ꞌmướng ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng báu hẳn ꞌhế đảy pát tô hua thua ꞌmứng đảy ải ơi. Khót páo, em ꞌnọng ꞌlo ꞌnhắng tứm ải khôm, ꞌcứn đảy ꞌnhí chốm chaư ải ꞌlo ꞌtáng cai, ꞌchí sáu ꞌvẹ dăng đắc ꞌquắn. Ôi, ꞌpi à, ꞌpi ơi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌva ꞌlo song ꞌháu ꞌhặc căn ꞌtẹ. Ăn ꞌva thả ꞌto ꞌló pín ꞌmá bươn hả, ꞌcọ ꞌnị ải Cương ơi, thả ꞌto ꞌnặm tếc ꞌmá, pá nháư ꞌmá ꞌchọ. Song ꞌháu ꞌhặc căn ꞌtẹ thả ꞌto ꞌtáng ꞌlóng bươn sam khảm sí cón ꞌnớ ải ơi. Ôi, ôi, ꞌnhính ꞌquám ꞌnị bón chaư ken mô ꞌcợn đảy hả, ꞌmá ngắm nẳng quảng tong lỏ ꞌlới ꞌpi hén khôm lỏ ꞌquá, ꞌnọng ꞌquá bun. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌva song sương căn ꞌtẹ ꞌpi ải ꞌluốn dăm ꞌhọ ꞌlươn thơng dảo. ꞌNhính ꞌcọ ꞌnị ải ơi, ꞌpi ꞌcoi đing tảu dăm ꞌnọng hảư phóng thơng ꞌhướn ꞌnhính ꞌnị ải ꞌnọng. Ta ꞌva ꞌhướn ꞌnhính khó khăn khắp ꞌva ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí cáo ꞌmới thơng dảo ꞌlo ꞌnị ải ơi. ꞌMự đảy ꞌchua ꞌpo ải chắng ꞌlống ꞌquá lom ꞌnhính ơ, chắng ꞌmá dăm ꞌnhính ꞌtáng cai, chắng ngắm saư ꞌchoi, chắng ꞌmá dăm lả, tiêm ꞌnọi ꞌtếng ꞌluống ꞌnhính chu ꞌnớ, ꞌchớ ꞌnặn song ꞌnhính su ꞌcoi dú ꞌhướn cóng thả lảu tiệp ꞌpưa đa ꞌmới ꞌpi ải Cương ꞌmá ꞌnớ, bun ꞌquám ꞌpi ꞌnớ ꞌnọng. ꞌChớ đaư ải pay ꞌmá chắng ꞌcoi khé hả ꞌvẹ sáu em ꞌnọng. Én ơ ải Cương ơi, ta báu đảy ꞌvẹ dăng điên, sáư ꞌcọ ứn ꞌlốn ꞌnị ải ơi. Chắng lăng ꞌhứ ꞌpưa pát chả tứm bón khôm hảy đảy ꞌí đảy keng ꞌnọng sau khắp ải đảy ꞌquá ꞌnọng. ꞌPưa ꞌva hên ꞌí ải ꞌtáng cai đa mô ꞌlung phung pả, lả ꞌmá ꞌnọng cai ꞌmá ꞌvén ꞌcú ꞌí hom ꞌcú ꞌhướn. ꞌCốn cả ꞌhướt tháng, cả đư ꞌchí táo cứ ꞌhôi lào hoa lan phủ ꞌcốn khăn tê. ꞌMắn đư ꞌchí băn máy xe gà, ꞌmắn sẽ đeo mà ꞌhướt ꞌchí ꞌhôi ꞌhới ꞌbuôn ꞌhêng đồ. ꞌLuôn, ꞌluôn. Ải Cương tê ꞌnhắng lỏm pá chả tó lố phung pá. Báu hên lả mẹ khăn kính chum bò gió, sói bỏng tẳng cang ꞌmướng cả sóng, hên tó lả ꞌnhính khăn tau kẻm bóng đèn lao cơn ê. Ba khao sơ tỏng chòm pú ná năn ꞌlọng óng láng tóng lảy, hên ꞌlẹo ꞌchí ꞌmuôn ná chả là ꞌquá ꞌchái Cương ꞌhới ꞌbuôn ꞌhêng đồ. ꞌPi ꞌnọng ơi. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng ꞌchá lai ꞌcốn ớ, chào ꞌchum ải dông ý ná. Hảo khăn sẻng sẻng ꞌmí ná. Hảo khăn ớ. Khay bài bài nó mới tăng, phần cẩm. Khay sáng tui, ăn sáng chui, tưa thứ kỳ đấy ná Cương? Hả? Côi pin sáng chui. Thứ sí, có hả được không? Côi tắm nó nổ. Hình đó nổ. Côi pin nó nổ, côi chân, côi đến ngắn mướn pì, côi mặn. Khay tưa thứ hả? Đó là phản xe ꞌmí tắm ꞌmá ꞌmới ꞌpi ꞌnọng ới. Mái ꞌmắn ư ꞌnọng là ai. Phản xe, khay phản xe ꞌmí tắm ꞌmá ꞌmới. Đấy. Thì đó chào ꞌpi ꞌnọng ới. Bang thung nẳng ꞌmứ sia ꞌmá khắp con ꞌnị ꞌnọng ơi. Hả? Đây pop là mình ꞌnọng dọn lại xéc chiều giàu sương peng táng cày đọc bè bang lá khòn cơn. ꞌPi ꞌnọng, chào ꞌpi ꞌnọng ná, ba tảm ba ꞌpi ꞌnọng ơi, kết thúc video còn ná. Căm tăm, căm ꞌmí mái, mái lỏ sai tăm sai, ꞌchí mết ꞌchớ ꞌháu tảu điêu lỏ. Ố là ha bên ꞌmí tảm, tí phút tảm, tí lai, cú ꞌchớ sụt tí tỏi sủ ꞌchớ ꞌmá hên đuổi, ba ꞌmứa này cái hot cái hot. Á, ꞌchí ꞌmứa thịt tảm đâu. Khăn pay ná, ờ. Khăn pay ná, ờ. Khăn pay ná, ꞌnớ. Ba ꞌpo thảu báu ꞌmá tỏn au ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí dú lo ꞌmá ꞌhới ꞌthơ hỉ sia thôi. ꞌChí ꞌnhắng ꞌthơ là lé, báu ꞌmá au ná ꞌcọ dú ꞌnhắng ꞌhới ꞌthơ sia thật tê. Bai, bai chảu ꞌhụ sé ná Cương ơi. Năng ꞌnhí ꞌmá chả ꞌnhắng ꞌnhí ꞌmá ꞌnhắng ꞌnhí ꞌmá ꞌmí ꞌmá ꞌhướng ꞌnhắng. Bai chảu ꞌhụ sé. ꞌMá ꞌchu ꞌmá sáo ꞌcọ ꞌmí ꞌnhắng lo. Bai chảu ꞌhụ sé đé, ba phua báu ꞌmá tỏn ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí dú hỉ sia thôi. Lỏ, báu ꞌmá khong ꞌhụ ná ꞌnớ ꞌpá. ꞌPá, ꞌsịn ꞌnớ ꞌcọ chắng ꞌcoi ꞌmứa ꞌcoi ꞌmá ꞌnhắng. Pai, ꞌmá, ꞌpá sáo, ꞌmá sáo ꞌnớ. Son pên đô pay. Pên đô ꞌmá, ꞌnhắng. Pay, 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 pên đô, pay, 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 pên đô ꞌmá, ꞌmá, ꞌmá. ꞌMá, ꞌmá, ꞌmí ꞌmá, ꞌmí ꞌmá. Khăn đắp pay đi. Tỏ sư tỏ đi quang ꞌcốn. Cắt ꞌmứa ꞌmứa tăng ý đâu đây. Cắt ꞌmứa. Tỏ sư tỏ đi. Cắt ꞌmứa tăng ꞌMướng Muội ꞌmá. ꞌMứa tăng ꞌMướng Muội chả. Ai ꞌchí thảu sống là ꞌuôn ꞌnọng ꞌhọt tăng quay lại. Đi cho bản Món, không phải không ꞌmứa ta lắng ꞌmắn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌchí ꞌmứa đi mà đấy. Con ꞌchí ꞌmứa ta ꞌmứa ba. ꞌNọng ꞌchí ꞌmứa bó xính ba. Ờ, hảo khăn ꞌnớ. ꞌChí ꞌmứa bó. Bó đa cái bó khăn ꞌnớ. ꞌChí ꞌmứa bó xính ꞌcọ. Ăn ta ꞌchí bai ứn ꞌnớ. Ăn ꞌnớ. Pay ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Pay, pay ꞌnớ, ꞌnọng ꞌchí ꞌnặn tí ꞌnớ. Ờ, ꞌcọ pay ꞌnớ pu chắng ꞌpọ căn ꞌnớ. Áo cứng cứng ꞌmứa ꞌnớ. Áo, áo cù bê đấy ba. Ừ, ꞌcọ pay ꞌnớ, ꞌnị ꞌnớ. Pên đô pay. Pên đô ꞌmá. Đô ꞌmá, ba ꞌpo thảu ꞌcọ báu ꞌmá tỏn, ꞌcọ ꞌchí dú hỉ lo. Thế nó dám lán bự à? Ừ. Nó dám ý chớ ꞌquá.